Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra, bersama teman bertualang. Oke, inilah yang dinamakan Sat Mehesap. Sat Mehesap, jut ngelejut. Nah, die ni kendaan badan. Sasila. Hah? Buntes celano. Ya, buku ni orang. Aduh. Woi. Selamat datang di channel Apriyadi Serba Ada. Lok biasa tu lah, aku nak ngenalkan curup untuk kamu bilang ukang. Mak itu ade kabar no, katenye di curup dekat Curup Das Badas Belendang ni ade curup lagi. Jadi kami cak kelak kelekeh, kami nyak kekeh nukut ayah anak ni. Tegeh. Nah, bak mana bentuk di curup ini? Payo kinaklah video ini sampai sudah. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-share. Nah, kayak itu titik. Jangan lupa itu semangkang naik kayu tu nak wet cuwetan lah sekolah. Lo titik di sana tu. Wet, wet, andai. Andai dek berbulu. Nduk, nduk, apeng teguling lembak tebing, sambutne di kucing, kekane di kambing, sengotne di anjing, rong ngerop selo dinding, meketo tai anjing kucing. Ini dia nah, curup ye kate kau kang pucuk Curup Das Badas tu. Sebenarnya curup ini lok ye, memang ide tinggi tapi dia ni libah, tapi sayang nian kami sampai sini. Curup ini dang kebe yo kang oleh jeme ye. Gisi kayu kebe kena ku curup ini, tapi dibersihkan lagi. Jadi icak-icak na tu kecewa gigan aku tah. Auto apa penghinaan mobil ini? Cehot lelu. Penuh di dehan kayu. Ai, laju jalan ku dekat kami untunglah tega bedas ye ringke juge nih. Bedas ini kene curup ye. Jadi nah, asane tobat juge. Asa kecewa ku tadi tah. Ai jadilah uji ku ngguk kance ku kite ngguk Curup Das Badas itu nih kian. Ngguk lah pernah kite ngguk sane, ngguk rase lemaklah kite motoh di sane kian. Patane de duki manau gele no. Nak dipokok ni jurang ini gila banget. Pak, tuai tu no. Oh, niti pematang itu turun ke kayu besak. Waduh, nak lalu amen sana nian. Sudah sampai sini kudai perjumpaan kito sekali ini. Untuk selanjutnyo, dah lupo tonton pulo. Dan ye pastinyo dah lupo nih di-subscribe, di-like, dan di-share. Sampai jumpa di video-video selanjutnya dan see you, bye bye. Ide beju aku lah, kanji. Apakah ini yang dinamakan healing? Ide bebeju.